importancia. Nuestros dioses nos formaron de maíz. Nuestros dioses decidieron hacer al hombre maya de maíz. Entonces, la semilla para nosotros es de suma importancia. A esta semilla hoy le dedicamos estos versos y este pensamiento. En maya dice: I'inaj, tu ka'anakabil a wich mukul u yi'inajil in paakat. Pak'al u ka'aj in k'ab tu ka'akabil u lu'ulukil óot'el. Kex p'o'op'oxo'ob tsaypachmil u mu'uk'a'an sak'abil a wooke', u yiik'al in wiik' ki' juk'milech tu táak'al in tseem. Le kéen k'aaynak u jmáasilo'ob u ch'eeneb xma' uje', ka tíip'sik u jéek'o'ob tu k'íinlil in puksi'ik'al, bey a sakpak'e'entalo', bey a chakpak'e'entalo', bey a éek'jute'entalo'. Le kéen k'aants'ile'enchajkech bey xlóobayene', kin ki' pat pitik a nook' uti'al in sakankúunkech, bey túun k patik múulan k'abil juntúul u paalil k ch'i'ibalo'. En español dice: Semilla, en la cuenca de tus ojos se levanta mi semilla. Una vez sembrada, es la guía que marca mis manos sobre tu tierra. Y aunque ortigas de buen mirar persiguen tus fuertes cañas, el viento de mi suspiro te mece contra mi pecho. Sabemos que es de noche cuando la luna hace vigía y los grillos despiertan tus cabellos incoloros, los que tengo empollados en mi febril corazón, para irse enrojeciendo lentamente hasta oscurecerse. Cuando te hagas mazorca madura, cual mujer de 20, te buscaré entre la milpa, abriré tus ropas para amasarte y tallaremos mano a mano al hijo de nuestra memoria. Muchas gracias. Bravo, gracias. Muchas gracias.